Hey. Mantap. Mantap. Selamat datang kembali di Kawan Dua Baku Sedu. Lawa, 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 ha. Dan saat ini torang so masuk di segmen berikutnya. Ini adalah segmen di Baku Sedu. Meme. Tapi meme kali ini berbeda. Tidak biasanya dengan meme-meme yang sebelumnya. Yoi, pakai keju karena ini. Apa? Pakai keju. Tidak seperti itu. Beda. Ini bukan cake. Oh iya. Karena kemarin-kemarin kan torang ya meme yang banyak orang tahu. Nah, kali ini torang akan mau baca orang-orang pe status yang boleh bilang, dapat bilang tipu atau memang di luar nalar. Iyo, sengaja tu atau bagaimana. Pokoknya lucu lah, torang saja sendiri tertawa. Tertawa. Ngakak ini, sampai saki puru. Yo, puru apa tuh? Saki puru dia tertawa. Ya, salah pancing-pancing. Oke, langsung saja. Yoi. Kalau begitu, torang langsung ke meme yang pertama. Ini ada orang pe status, nintau sapa ini yang pe status ini dia. Mana ini? Oh, dia pe nama pokoknya itulah. Andri. Oh, Andri dia pe nama. Oke, mantap, Andri. Shevchenko. Nah, Andri ini dia ada pe status begini. Mohon informasi lowongan kerjanya, Lur. Asik. Pengalaman terakhir kerja bakti. Waduh. Andril. Andri. Kalau cuma mau kerja bakti, jangan tanya lowongan ya. Pengalaman terakhir. Kalau cuma kerja bakti, ngana jangan tanya lowongan di Facebook. Iya. Pigi jo di kantor lurah, Andri. Ya, dia pe pengalaman cuma itu kan tuh. Jadi itu loh yang dia tulis di Iya, dia pe pengalaman cuma itu, mar masalahnya ndak usah ba status. Di CV. Ngana pigi jo di kantor desa atau pigi di kantor lurah. Iya. Kalau perlu nga pinjam dia pe toa. Halo, selamat siang, selamat siang. Ada kerja bakti ini? Pigi pa Pak Lurah kan bisa. Iya. Nanti Pak Lurah interview tuh. Interview. Misalkan. Oke, jadi Andril. Kita jadi Andri. Iya, Andril. Kita jadi apa, dang? Jadi nga sekretaris. Jangan. Jadi kipas angin jo kita. Kipas angin boleh. Boleh. Nah, berarti mau begini. Yang mode itu, yang kiri kanan. Oh, jang, nda, jadi apa jo, pengharum ruangan jo kita. Oh, boleh. Jadi pengharum ruangan. Oh, supaya boleh bapanggi-panggi. Ya. Oke. Nah. Bapak Adril. Iya, Pak Lurah. Torang so terima laporan di sini. Iya, kenapa, Pak? Laporan, Bapak pe surat lamaran, ya, sudah so masuk. Iya. Terakhir ada, tunggu, mau kase mati dulu nih. Ini pengharum ruangan. Pak, Bapak pe pengharum ruangan ini jatuhnya ndak harum, Pak. Iya. Tapi mengganggu, Pak. Mengganggu. Aroma ini kwa ini, aroma mistis. Iya. Aduh. Oke, jadi Pak Adril ya. Ya. Torang so terima Bapak pe CV di sini. Kerja terakhir? Kerja bakti, Pak. Oh, kerja bakti. Di kolom berapa ya kira-kira? Di kolom 7, Pak. Kolom 7. Kolom 7, kebetulan. Oke. Kebetulan nih, Pak Adril, torang belum buka lowongan kasi yang ini untuk kerja bakti. Tapi, oh, begitu, Pak. Pak Adril di kolom 8, rencana dorang hari Jumat mau kerja bakti. Oh, begitu, Pak. Tambah-tambah pengalaman lah di sana, Pak Adril, ya. Jadi kita belum dapat terima ini, Pak. Belum, tambah lagi pengalaman di kerja bakti, ya. Jadi itu, Pak Adril, ya. Tambah lagi pengalaman, ya. Tambah lagi pengalaman, kerja bakti lagi. Orang lain so tulis di Facebook, pengalaman kerja, pernah kerja tambang. Di tambang apa? Kerja bakti. Sama juga. Aduh, Andril, Andril. Jadi orang-orang rupa Andri ini mau tacolo kalau sama deng jaga lia kalau ada pekerjaan di jalan dang kong dia tatulis hati-hati ada pekerjaan, dia balamar di situ paling. Iya. Hati-hati. Oh, lowongan nih. Ada lowongan. Masuk di sini. Aduh, Pak Andri. Kalau begitu, terus next ke meme selanjutnya. Status. Oh, status. Status orang berikutnya. Masih status ini. Baca. Ada sensor. Oke, dia pe status. Ada sensor dia pe apa? Dia pe grup. Cara ngilangin komedi di dagu kek mana ya? Mohon kasih sarannya. Iya, yang pe status ini Aslian. Aslian. Tong baca, tong baca itu ada yang komen itu, ada yang komen. Ada yang komen, dagunya bisa ngelucu. Ngelucu. Mungkin kan tuh dia pe maksud bukan komedi. Apa? Komudi. Oh. Iyo. Kalau kita sih komodo kayaknya. Oh, komodo kapa? Komodo kapa? Ba apa komodo di dagu dang sini? Ba apa? Ba apa dia? Ba apa komodo di sini? Ini pasti yang ketik ini bapak-bapak ini. Bapak-bapak yang suka tipo. Dia salah cumu tuh. Salah cumu. Cumu. Salah cumu ya, sayang, ya. Salah cumu. Orang ngilangin komedi, depe, aduh yang komeng di depe dagu boleh. Jadi cuma lia, eh, suka tatawa kan? Suka? Lia jo ini. Depe dagu ada Komeng. Waduh. Jadi lucu sekali. Tiba-tiba kaluar Komeng. Kebanyakan torang di sosial media kalau jaga batulis musti cek dulu ya. Iya. Banyak. Soalnya Jangan terlalu cepat. Tipo. Kita sering bagitu. Deng maitua. Sayang so makang, kita bukan tulis sayang. Apa dang? Setang. Tipo. Setang so makang, dia balas. Ngana pe setang, ngana jo makang sandiri. Kita le pernah no jaba tulis bagitu kong jata salah dang. Kita jaba chatting pe tamang. Apa yang dia tulis? Tapi tamang yang salah tulis. Dia da tanya tu di mana kong kita balas di rumah, kamaru jo. Caya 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 caya. Waduh. Waduh. Norman. Kamaru. Norman. Caya caya caya. Oke, kalau begitu next. Caya caya caya. Sudah? Sudah. Dia nyaman sekali bagoyang. Iyo. Nanti ada segmen yang ngana sandiri bagoyang ya. Tenang, tenang. Oke, lanjut, next. Yang ini status ketiga. Oke, Aldi. Ada, iya. Silakan, Di. Dari siapa ini? Dari sabun cuci tangan. Sabun cuci tangan depe nama. Kali nama Facebook. Ini depe status, pengen nikah tapi takut malam pertama. Malam pertama. Ada yang bakomen lagi. Iya. Yang bakomen mam, depe, dia komen bagini, nikah aja ama psikopat biar langsung malam terakhir. Nah, butul kan? Betul. Nah, rasa ngana. Masa kata kong mo nikah tapi takut malam pertama? Padahal itu yang depe sedap dang. Ada apa sih ini malam pertama? Ya ndak mungkin, ya ndak Malam pertama ngana kira nyanda sadap. Makang mie sedap. Ini mie sedap. Masa dia tako malam pertama? Nyanda mungkin kan ngana pas kaweng ngana langsung malam ketiga. Iyo, nah. Itu depe nama tiga malam. Bukang malam ketiga. Next langsung 7 hari. Langsung 7 hari, habis itu 40 hari. Jadi malam penghiburan itu. Ini mau malam pertama. Aneh, aneh. Padahal ada lagi malam-malam pertama itu. Cuma depe komen. Depe komen ini bagus sekali. Jago, iya, mantap. Langsung dapa konter kan? Dapa konter, napa pa ngana eh. Pa ngana. Bagusnya dia kaweng deng Limbad dia. Supaya pake kode-kode. Langsung dapa ada. Oke. Kalau begitu next ya. Oke, next. Next berikutnya ini status yang kedua. Status dari Ricky Hardian Razak. Oke. Bapak dia ada tanya kata, "Bapak-bapak di sini mohon infonya lowongan pekerjaan yang persyaratannya jenazah SD." Nah, ini kayaknya ini tu bapak tadi pe anak. Iyo. Nyanda. Aduh, Pak, kalau Rizky, cuma Rizky. mo apa, mo cari pekerjaan yang depe persyaratan jenazah SD, yang tadi hati-hati ada pekerjaan, di situ jo, Pak. Ya? Jadi tumbal proyek. Tumbal proyek. So ngana pe kepala tu dong pake. Aduh, Rizky, Rizky. Tolong ya, Rizky. Dia salah tulis tu ijazah tu depe maksud. Ijazah jauh sekali jenazah dan ijazah. Ya mungkin dia melamar kerja bawa-bawa mayat bayi. Mayat SD. Waduh, waduh. Anak SD itu. Iya. Pak, ada kerja di sini. Depe persyaratan jenazah SD. Ini masih SD. Yang SMA masih sekolah belum meninggal. Oke. Mantap sekali. Terima kasih Rizky sudah menutup torang pe pembacaan meme alias status malam hari ini. Lucu sekali, ya. Status-status hari ini. Eh, malam. Unik-unik ya. Iya, betul, malam. Di luar nalar samua. Di luar. Betul, ya. Nalar. Next lagi torang cari yang begini ya. Kalau ngoni suka, Itu nalar, Gil. Nah, bagus, bagus, bagus. Thank you, thank you. Mesti begitu proses. Kita pesan kita ada biar kalau suka komen ya. Oke, langsung. Kalau suka komen ya, torang cari lagi yang status-status orang yang lucu-lucu begini. Yang lucu-lucu ini. Nggak tahu masih ada. Karena di sini torang senang-senang saja, ya. Menghibur. Have fun saja, karena torang ada di Kawan Dua Baku Sedu. Lawa, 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 ha. Yang pantat, kan?